Nin xikayo nahualtlahtoli wits itech siglo 17. Inik tikpahtisken axixkuahkualo. Nin tlahtoltsin kuilok itech tomasehual ihnitsintsintin. Ipampa se koyome temiktiani motokayotiaya Hernando Ruiz de Alarcón. Yehuatl otlakat ipan Taxco altepetl ipan itlamia siglo 16. Wan okatka kaxtilian teopixki. Tla xihuala tlamakaski, kosawik tlamakaski, teotlalpan chane. Tla xikpewiti, tla xikkixtiti, tla xiksewiti, ak teotl, ak mawistli in ye kixamania, in ye kiposteki noketsal.